Assaliayaaq. Pilinguarta Teri Sloat, mumigcistek James Berlin Sr., Oscar Alexie-llu. Computer-aakun pilinguarta Caroline Nevak. Suulista, naaqista, assaliaq, arnassagaq, cuignilnguq, taqukaq-llu Piiyuuk Shields, angukara'urluq Arnaqulluk Shields, uugnaraq Kangrilnguq Shields, alangaalleq-llu Arnaucuaq Varney. Caqerlutek uitalliniuk kiimek arnassagaq angukara'urluq-llu. Cat iliitni arnassagaq assalilliniuq. Assaliaq! Tua-i-llu assaliara qeckarluni, akagluni qimalliniuq ellamun. "Aullu-wa-i! Qaill' pisit? Tai-tai!" arnassagaq qanertuq. "Assaliayagaaq, tai-tai, taiqaa," angukara'urluq qanertuq. "Aqvi cukaluten, angusciigatavnga," qanertuq Assaliayaaq. "Assaliayagaaq, tai-tai, taiqaa, nernaamken," uugnaraq qanertuq. "Aqvi cukaluten, angusciigatavnga," qanertuq Assaliayaaq. "Assaliayagaaq, tai-tai, taiqaa, nernaamken, assirtuten," cuignilnguq qanertuq. "Aqvi cukaluten, angusciigatavnga," qanertuq Assaliayaaq. "Kaa, angungaitaanga wani," cali qanertuq. Taqukaq qanertuq, "Assaliayaarmi-lli neqniqngapaa!" Assaliayaaq neraa. Waten assalialituut. Makunek quyurciluten: mukaamek, suutamek, taryumek, mermek-llu. Akuyulluku, tua-llu assaliluku, tua-llu nerluku. This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District. Quyana tangvagluci.